Ha dynnargh dhe An Mis rag mis Meurth, hag y'n mis ma yth eson ni ow mos dhe weles pyth a wrug hwarvos dhe Wool Peran, ynwedh y kewsyn a-dro dhe bellwolok yn Kernowek, ha ni a wovyn orth Esther Johns pandr'a hwer nessa mis. Mes yn kynsa le, yth esa meur a ergh a-derdro yn mis Meurth, hag an ledna ergh a gudhas oll a Gernow yn pur dhown. Ytho, ni a wovyn orth Esme Tackley pyth o an kudydnow a wrug hwarvos a-hys Kernow. Nyns yw kemmyn gweles ergh down yn Kernow. Byttegyns, orth dalleth mis Meurth, gwynsow yeyn dhyworth Siberi a wrug metya bys a ayr tomm ow tos dhyworth Europa Soth. Tewedh Emma o hanow an hager awel. Erghwynsow a hwythas ergh a-hys Kernow ow kasa lenn wynn yn pub sorn. Ni a rekordyas hemma war valegva pellwolok an Gernewegva yn Kammbronn, ha tus owth omdrobla war dhilea hwarvosow ha degea skolyow. Ytho otta ni Kammbronn obma gans ergh ha dalleth mis Meurth yw. Ytho, nyns yw kemmyn gweles ergh a'n par ma yn Kernow dell wodhowgh hwi. Hag yma skolyow degeys, negysyow degeys, skant nyns eus kerri war an fordhow ynwedh. Ha Gool Peran ow tos ynwedh, ytho pandr'a hwer gans hedna? Ytho ergh re wrug stoppya puptra a-hys Kernow. Mathi war an valegva. Kudynnasek o dhe lewya a-derdro yn lies tyller, saw gans karr kepar ha Land Rover. Ha gans an erghwyns yth esa mordid ughel ha tonnow bras war an arvor. Tylleryow kepar ha Maenborth ha Porthalow a veu gwattys gans an tewedh, gans meur a dhistruyans war y lergh. Esme Tackley ow terivas a-barth An Mis. Dalleth mis Meurth pup-prys yw fest lowen yn Kernow awos bos Gool Peran, hag yth esa meur ow hwarvos a-hys an pow. Yth esa own Gool Peran dhe gelli lies hwarvos awos hager awel y'n dydhyow kyns an bennseythen. Dhe wir, res o dhe gessedhek Peran kansla an hwarvos yn Resrudh dy' Sadorn. Byttegyns, oll an ergh a deudhas a-dermyn rag an keskerdh a-hys tewennow Porth Peran war an Sul. Sean McBride a bes gans an hwedhel. Otta vy, Sean McBride, obma dhe Borth Peran, hag yma meur a dus ow kuntel rag an keskerdh Sen Peran. Ottomma Paul Hodge, Sen Peran nowydh. So, ytho, fatel yw bos Sen Peran, Paul? Wel, marthys da. Ni yw nowydh dhe'n blu ma, Peran yn Treth, yth eson ni ow trigys orth Lannbriggan. Ytho, wel, yth esa gwagla rag an soodh ma, ytho, yth yw da. Eus meur a Gernowek y'n gwari? Na meur, drefen nag eus gwari. Hemm yw keskerdh yn hwir, ha pyth a vynnav vy gul yw kewsel Kernewek dhe pub huni omma, hag assaya kavos pub huni orth an kowsji, hag ynwedh orth an eglos kellys. Mes, yeah. Yth esov vy ow kul rann Sen Peran, trigys yn Kernow rag lies bledhen, ha gans henna oll an Iwerdhonek yw ankevys, ha my a yll kewsel marnas Kernewek. Ytho, piw a wrug an dillas? Wel, hemm yw an Trust Sen Peran, restrys gans Eileen Carter. Hi a wrug restra puptra omma. Yw hedna poos? Yw, gwrys a veyn yw, yw uthek poos. Mes, yn gwiryonedh, reson rag henna yw dhe weles studh an gowsji. Hemm yw an kottha drehevyans Kristyon yn Breten Veur. Hag yma English Heritage hag English Nature a vynn y distrui. Ytho, ooh, mater tykli yw. Mes yma edhom rag tus dhe gweles henna. Flag behind you. Lots of pictures. Yay! Yw da genes gweles Paul avel Sen Peran an vledhen ma? Yeah, yeah. Ni a wel fatel mos, mes, no, da yw genev vy weles omma. Yeah, hag an kynsa dres. Wel, ev yw den hardh heb mar, hag ev yw pur browt bos Sen Peran, ev a wrug mos a-ves, kuntel oll an daklow, oll an daffar, hag ev a wra dehweles, oh, mir orth an klogh ma, a wra seni yn ta, hag an prenn, my a wrug treghi dhyworth an kosow. So, marthys yw. Also, so, ow hanow yw Tristan, hemm yw ow kynsa termyn mos dhe Gool Sen Peran, dhe'n eglos Sen Peran. Yth eson ni omma, ogas ha parys rag dalleth an keskerdh, ha ni ow kortos, yma an Perraners ow kana. Australia, haul away your rolling pin, heave away, haul away, haul away your clear me sing, we're bound for South Australia. Klewewgh! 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 Yn 2 vynysen ni a wra keskerdha dhe'n kowsji! Let's go this way. Ytho, yth eson ni lemmyn yn eglos Sen Peran. Yth esa glaw bras a-varr, mes lemmyn an gewer yw gwell. Ytho oll an dus omma yw lowen. Bedhewgh kosel rag agan Bardh Meur Gorsedh Kernow! Hey! Gool Peran lowen dhywgh hwi oll! Yw Kernow splann? Splann! Splann! Ooh. Yw Kernow splann? Splann! Yw Kernow splann? Splann! Gorfennys yw an keskerdh lemmyn, nebes glyb on ni, mes da o gweles Paul Hodge avel Sen Peran an vledhen ma. Sean McBride, ow terivas rag An Mis. Trelawny, he's in keep and hold, Trelawny, he may die. Dy' Sul yn nos, yth esa esedhvos kana Kernowek yn tavern Countryman dhe Piece. Yn mysk an kanow, pubonan a ganas Kerra Kernow gans Dick Gendall. Pyrrhek bennak my a remonas, prest yw dehwelydh, yth yw klos, rag nyns eus par, dydh dybl ow kanow, yn leng may fynn ev bos. Yw genam klowes an Kernowek kenys obma, yeah. My, yn termyn passys, my a usyas dhe dhos obma pub nos Sul dhe glowes an kanoryon obma, bes na wrug avy byskath klowes Kernowek kenys, bes lebmyn, yth yw pur dha, ma moy a Gernowek kenys avel kens, yth yw hedna da. Mes yn termyn a wrug avy dos obma, yth era lies tus obma dhe glowes an kanoryon. Yth yw hedna an tra a-dro dhe'n dus Kernow. Mowns kara 'gan musik. Hag ena y teuth dy' Lun, Gool Peran y honan. An hashtag St Piran's Day a wrug trendya der Twitter. Ha media social o leun a bobel ha kowethasow ow postya mimow ha messajyow ow kul devnydh a'n lavar Gool Peran Lowen. Moy es henna, Kernowyon a-hys an bys a verkyas an jydh, kepar ha Dave Wilkes yn Ostrali. Y kana blemyn bell, yn kever Mowes Teg, yn plen y fletys gensi. Ha kepar ha Jimmy hag Esther Johns yn Breten Vian. Gool Peran Lowen! Hag yth esa hwarvosow synsys a-hys Kernow, dhe Aberfala, Bosvena ha Porthbud, le mayth esa keskerdh. Kansow a dus eth dhe Druru rag an keskerdh hengovek dres pennsita Kernow. An keskerdh a dhrehedhas orth Penneglos Truru, le mayth esa lies areth. Hag ena, meur a dus eth dhe'n tavern, An Karow Gwynn, rag esedhvos ilow hag eva. Yth esa Tir ha Taves, Dee ha Dave Brotherton, ena. Ytho, kynth esa godros gans kewer euthek orth an keth termyn ha Gool Peran, lies huni a wrug omlowenhe. Duncan McIntosh, ow terivas a-barth An Mis. Yth esa kuntellyans dhe'n bagas a vynn kavos Senedh Kernow yn Lys Kernow mis Meurth. Hag yth esens i ow koslowes orth areth gans Denzil Monk a-dro dhe'n kaskyrgh rag kavos BBC Kernow. An bagas neb a vynn kavos Senedh Kernow dre dhasfurvya korf lagha Kernow a vetyas dhe Lys Kernow mis Meurth. Yth esa areth dhyworth Denzil Monk yn mysk an dhadhlow. Ev a gewsi a-dro dhe selya kanel Kortyb po BBC rag Kernow. My a vynn gweles ha klewes drollys dhyworth lies eghen levow Kernow, yn Kernewek, ha'n Sowsnek, ha'n tavosow arall. Mes yn posek, askons Kernow, war redva media Kernow, dell yw agan ewn. Ev a leveris bos skoodhyans gans Konsel Europa, neb a lever bos an governans San Stefan owth ankevi an charter rag minoritas. Ynwedh, ev a verkyas bos gonisyow darlesa yn lies pow gans tavosow byghan, ha ni a alsa aga holya. Sodhek Kernewek Konsel Kernow, Mark Trevethan, a woslowas orth y areth. Well, BBC Kernow a via pur bosek rag an yeth, drefen bos le rag gorra fylmow ha towlennow yn an yeth. Henn a via dhe les rag an Kernewegoryon dhe mires orth towlennow rag an kynsa le yn unn le. Mes ynwedh rag displegya sodhow nowydh ow kul devnydh an yeth, ha henn yw pur bosek rag kennertha tus nowydh dhe dhyski an yeth. Ha henn o an kas yn Kembra, gans S4C, ha BBC Alba ynwedh, tus a wrug dalleth dhe dhyski an yeth, drefen bos poynt dhe dhyski an yeth rag an kynsa le. Ytho yma meur a chesonyow rag skoodhya BBC Kernow. Ha Denzil a wrug meur a hwithrans, a wrug ev, a-dro dhe hemma? Gwrug, ev a wrug hwithra a-dro dhe BBC Alba, ha ynwedh pellwolok yn Mordir Nowydh, pellwolok rag Maori, ha yma modellow erel lemmyn ni a yll gweles ha gweles pyth yw an gwella tra rag Kernow, rag daskrifa henna. Ytho yma menydh Skinner y'n eur ma, a nyns eus? Eus. Mes henn yw dyffrans avel, wel, yma chons bras ragon ni dhe dybi, wel, fatla yllyn ni gul henna, yn le kaskyrgha rag neppyth na yllyn ni gul. Y poynt a wrug Denzil yw, possybyl yw rag Kernow. Yma oll an studhyoryon a-dhyworth Pennskol Aberfal, yma moy a Gernewegoryon lemmyn, ha yma'n tus a vynn gul neppyth a'n par ma, ha yma poynt kler ragon ni dhe skoodhya henna, dhe oberi oll warbarth, dhe seweni yndella. Denzil a ynnias dhe'n bagas, ha gansa Konseloryon Loveday Jenkin, Bert Biscoe ha Julian German, dhe wul gweythresow hardh ha herdhya an governans ha Kortyb dhe ri dhe Gernow gonis haval orth BBC Alba po S4C. Jerry Sethir ow terivas a-barth An Mis. Eus meur a daklow ow hwarvos yn Kernow nessa mis? Ottomma Esther Johns gans Pandr'a Hwer. Dydh da, Esther Johns omma gans Pandr'a Hwer yn mis Ebrel. Yma lies hwarvos yn mis Ebrel, awos bos dy'golyow skol Pask rag diw seythen. Dy' Sul Pask yw an 1a a vis Ebrel hevlena. An jydh na, y fydh an Jynn Den, the Man Engine, dhe Heartlands, Poll, hag an 2a a vis Ebrel dhe Lostwydhyel. Y fydh Gool Pask dhe Sen Endelyon, an 1a bys yn 8ves a vis Ebrel. Prag na mos rag dydh yn-mes dhe Morwellham Quay gans Prag Na, 2a a vis Ebrel. Na wrewgh ankevi y fydh an Kesstrif Pan-Keltek an 3a a vis Ebrel. Yma'n bagas The Rowan Tree ow kana rag Kernow, ha synsys hevlena yn Letterkenny, Iwerdhon. Pennseythen pur bosek rag Kernewegoryon yw an Bennseythen Kernewek, restrys gans Kowethas an Yeth Kernewek, synsys yn Sandy Lodge Hotel, Tewynblustri, dy' Gwener an 6ves bys yn dy' Sul an 8ves. Wel, heb mar a vydh an klassow, nyns yw klassow kepar hag yn skolyow, mes klassow hwarthus, taklow dhe wul, ha dyski ha usya tamm a Gernewek, ha dyski fatel dhe usya Kernewek yn fordhow arall. A vydh taklow rag tus freth an Gwener ynwedh, gans Jackie ha Jerry, hag yn-dann rewlys Tregedna, ow kewsel Kernewek oll an termyn. Dydh stoffya an Gwener, rag tus usi ow praktisya rag apposyansow. A vydh kerdh a-dro, hag chons dhe weles tamm an istori a Tewynblustri. Heb dout ynwedh y fydh ilow y'n gorthugher, tus ow kana ha gwari dhyworth an klass Pennsans ynwedh. An klass Heamoor, an klass An Hay, a wrug pareusi neppyth rag wosa Nadelik, neb gwariow bian a-dro tus bal, hag a wra y daswul rag an Bennseythen. Ny allav vy gweles travyth a-woles, mar dhu avel an pyg yw. O, taw taves! Ha dallath diyskynna. Syns an skeul yn fast. Unn ar heb eus dre woli, tell the Mitchell ni hedhi, oberi pan velus tri, den bal Carrek Kernow. Ni a wayt diskwa an fylm a-dro Henry Jenner, hag ynwedh dhe gul neb kanow gans Keur heb Hanow. My a wayt agas bos ragerghys seulabrys. Mars owgh, my a vydh agas gweles ena. Hwarvosow erel dres mis Ebrel yw Gool an Gwenton dhe Aberfala, Pask Didhan dhe'n Edenva, Pask Tardhus dhe Flambards, Skol rag Morladron dhe'n Gwithti Morek Aberfala, Helghow Oy dhe Bark Paradhis Heyl, ha hwarvosow dhe Gamel Creek rag Pask. An bennseythen 20ves dhe 22a a vydh gool boos ha diwes dhe Borthleven. Dy' Sadorn an 28ves yw dydh Trevithick dhe Gammbronn. Hag ynwedh an dy' Sadorn na, y fydh servis eglos Kernewek dhe'n Benneglos Truru, hanter wosa hanterdydh, rag oferen war wool Wynwolow. Gwenton yw lemmyn, my a wayt, hag yma an gewer ow kwellhe, ytho kewgh yn-mes hag omlowenhewgh. Ha Pask lowen! Ytho dell wrug leverel Esther Johns ena, yma Pennseythen Gernewek ow tos, ha dy' Gwener yw dydh Tregedna, ha rag hedna y fydhyn ni dhe Bellwolok an Gernewegva ow rekordya an kynsa Jaqi ha Jerry, diskwedhyans Jaqi ha Jerry. Ytho, my a gavas chons rag klappya gans Jaqi ha Jerry a-dro dhe'n diskwedhyans na. Jaqi ha Jerry, meur ras rag klappya genen rag An Mis. Ytho, yma nowodhow marthys da a-dro dhe dowlen nowydh. Lavar dhymm a-dro dhe hedna. A-dro dhe'n towlen nowydh. Wel, y fydh an kynsa towlen Jaqi ha Jerry yn mis, y fydh fylmys dhe Pennseythen, hag y fydh neppyth haval orth Richard and Judy. Mes gans gwestoryon, gans dew gwester, y'n kas ma, Ben Harris a-dhyworth an band Hanterhir, ha Mark Elton a-dhyworth Klass Loundres. Hag ynwedh Kernow y'n Sita? Yeah, yeah, ev a vydh klappya nebes yn kever Kernow y'n Sita, hag oll an traow usi ow hwarvos a-dro dhe'n yeth Kernewek yn Loundres. Hag y fydh nebes ilow a-dhyworth Hanterhir ynwedh. An dowlen yw neppyth nowydh rag an taves Kernewek, a nyns yw? Ya, my a vynn assaya bos kepar ha Judy, mes... Wel, na, nyns yw henna res. Nyns yw henna res vytholl. Ytho, rag an taves, yth yw avonsyans dhe wir, a nyns yw? Wel, yeah, pellwolok yn neb eghen, y'm brys vy, yw avonsyans rag an taves. Hag, yeah, an taves dre pellwolok, an taves a vydh drehedhys orth mirysi brassa es, wel, neb termyn kyns, y'm brys vy, hag a vydh splann. Ha fylmys a-dherag mirysi vyw? Yeah, mirysi, yeah. Nyns yw kudyn ragov vy, yn hwir, martesen y fydh kudyn rag an mirysi, mes na, ny vydh kudyn vyth, y fydh splann. Wel, ni a wra mires war-tu ha gweles an dowlen. Yeah. Yes. Meur ras rag klappya. Ni ynwedh, ni ynwedh. Ha henn yw oll rag an mis ma, y fydh moy a-dhyworth an bagas An Mis nessa mis.